Sakantikon rimchaksoe ia gitalgipa videona ripengrang. Ian da·alni kobolde bilongen dukni kattako na·simangna ra·batenga, jeko na·simang phone screeno photoko nikna gita man·enga. Ian batanggimin salba somaio chong·motan November jani 15 tarik, Sonibar saloni ia me·chik gimaengana. Unigimin na·simang saobarang ia me·chikko nikpagenchim ong·ode, jeko na·simang phone screeno contact numberko nikna gita man·enga. Ia numberona na·simang call ka·enba uianiko dakatpabonani na·simang sakantikon kan·dikgipa mol·molaniko on·atpaa. Ian angna kobolko on·atani gitade, ian me·chikni bimingko Techira Marak ine mingachim aro ian West Garo Hills, Tikikila areani ning·o donggipa, je songba gittimni bimingkon Tongapara ine mingachim, ua songba gittimni, jeni bimingkon Techira Marak ine mingachim. Ian batanggimin salba somaionin nokona re·bagija aro bano dongenga aro bachi roenga uko uni ma·drang mahari maming kobolko man·sopilgija ba ma·sipilgija ian gimaaniko dakengana. Unigimin na·simang saobarang nikpagenchim ong·ode, na·simang ta·rakkale ia me·chikko call ka·enba uianiko dakatpabonani na·simang sakantikon kan·dikgipa mol·molaniko on·atpaa. Ian pagipani bimingko Dikalson S Sangma ine mingachim. Uni demechikgipa jeni bimingkon Techira R Marak ine mingachim, ian batanggimin salba somaionin gimaengana. Unigimin na·simang saobarang ia gimaenggipa me·chikko banoba nikpagenchim ong·ode, na·simang ta·rakkale uianiko dakatpabonani na·simang sakantikon kan·dikgipa mol·molaniko on·atpaa. Da·o na·simang sakantina minggipin kobolkoba uiatjolna. Saobarang ia tikitko ra·na sikenchim ong·ode, na·simang angoniko contact ka·e ra·na gita man·gen. Ian buk ra·ode, buksako 1000, king ra·ode, kingsako 100. Iano bilongen bukrang namnama aro buk prizeba namnama aro prizerangba bilongen namnama niatbea. Gari rarasa ian an·ching Garo Hills-ode dal·batsranggipa lottery ong·amo ripengrang. Ian kingsa ra·ode 100-sane. Ian da·o re·baenggipa December 13-o changa garirangkoba mejalo na·simangna advertise ka·ataha, na·simang nikna gita man·ahamo garirangkoba, ian gimikkon bisong ready ong·aha. Unigimin na·simang saobarang ra·na sikenchim ong·ode, ta·rakkale contact ka·enming na·simang ra·boha. Ja·manode na·simang man·janaba dongamo ripengrang. Tekingo na·simang ia mega lucky draw-koba ra·na gita man·gen. Ian da·o bisongni collection ka·ani gitade, indakpile tikitrang nangani gimino bisong iako donsoade December 27-na donachim, indiba da·o bisong tikitrang bon·angahani gimino December 23-on iako kal·na gita am·engaha. Unigimin na·simang saobarang ra·na sikode, iakoba na·simang ra·bo. Ian buk prize mamingde iano king 14 donga. Uko buk ra·ode 1000 ba king ra·ode kingsao 100. Iakosa na·simangna da·alde uiatenga, chakchike nisoanina sakantikon mittelbea.